Na change, kwa sababu ni kawaida, ukienda airport unaweza ukuwe na 10,000, ukunywe chai, kahawa. Tunarudi. Na maono tuko nayo leo, sio maono ya kwangu. Hiyo si ndo maoza ya kwangu, kwa sababu mimi niko mwanaume, nitaweza mali yote. Tuko na wababa wetu wagonjwa. Mnajua, kama kila ndege ya Tanzania ikibeba watu 50 au 40 wagonjwa, wanakuja hospitali hapa. Kina mama, kina baba. Leo nimesimama hapa, sina maono mengi ya kusema, kwa sababu sijazoea kuongelea mahali kama huko. Na nimeongelea hiyo maoza. Vile tunakaa, tunaona wazazi wetu na baba wetu walikaa kwa nyumba. Mali yote zinafungwa, kutuma pesa hakuna. Hapo tutaishije hapa Tanzania? Na tunaingia Tanzania, pesa zote tushatumia. Mizigo iko tayari, tushafunga, turudi kwetu. Ubalozi wetu tunamuomba mambo yote. Kwenye serikali yetu tunaomba warisaidie. Hata leo hatujapata ripoti. Tunaamka leo asubuhi, tuko kwenye ubalozi yetu. Mnaona, mimi siko mbali, niko kwa ubalozi wa Komoro. Hapa iko kama niko nyumbani kwangu. Sasa niko nyumbani kwangu, nikudai maono yangu. Nikiingia hapa kwa mlango, soja anafunga mlango. Nimemuuliza kwa nini, anasema serikali ya Tanzania, hako mbali, hako pale, anasema serikali ya Tanzania wanafunga ubalozi. Hakuna ubalozi ufanya kazi. Eh? Ubalozi zote hazifanyi kazi. Tunaingia, tunapata kina mama walikaa hapa kwenye baraza. Mnaona zile kiti ziko pale. Kina mama walikaa pale na ndugu za, lakini ni watoto mwenyewe ubalozi. Wakiriona soja anafunga mlango tu, sisi tumemwambia, "Wewe fungua mlango tuingie, bila tukosane." Tunaingia kwenye ubalozi, tunapata wale walikuwa hapa kwenye nyumba, waliamka, walikimbia kuingia ndani, wanafunga geti. Sisi hatujakuja hapa kwa ubaya. Sisi tunakuja hapa kudai. Eh? Hapa ni nyumba yetu. Hapa ni nyumbani. Mimi sina mahali lolote ya kwenda. Nimeingia hapa nyumbani. Mubalozi Mkomoro anasema, amemwambia soja afunge geti kwa sababu hakuna kazi, wanafunga. Wakiriona wanakimbia mpaka waliingia kwa rumu zao, wanafunga geti. Mimi sijakuja hapa kuiba. Sijakuja hapa kufanya mambo mabaya kwa sababu mimi nimelewa. Eh? Nimekuja hapa kwa riziki yangu. Hii ni kitu yangu nimedai. Kama wanaona ni mabaya, bora watume askari chukue hapa. Eh? Tuende kwa ofisi. Au tufanye nini? Eh? Alafu tunaomba kwenye serikali ya Tanzania, kwenye Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Magufuli, unaona shida zetu tuko nazo hapa. Sisi hatuko mbali, tuko kwa nyumba yetu, kwa ubalozi yetu Komoro. Unaona hizi mashida tuko nazo, tushamaliza wiki mbili. Hii gonjwa ya coronavirus hakuna mtu haiogopi. Watu wote wanaiogopa. Na hapa Tanzania watu wanatembea, kila mtu anakimbia juu ya maisha yake. Kila mtu anakimbia juu ya riziki yake. Nitalala, nitakula nini? Eh? Nikikaa nyumbani, nitalipa nini? Na unajua mambo yote mpaka pesa. Eh? Sisi tunaomba serikali ya Komoro na serikali ya Tanzania mfanye lolote ya kurisaidia, kwa sababu sisi hatuogopi, sisi tunaogopi wababa wetu na kina mama yetu wako hapa, kwa sababu kuna kijana fulani ako France anatuma pesa apeleke mama yake hospitali Dar es Salaam. Mama yake ako huku, akianza kumtuma pesa, hakuna mambo ya kutuma pesa. MoneyGram, Ria zinafungwa. Mnajua France barabara inafungwa, ukipatwa kwenye barabara hiyo ni makosa. Alafu sasa wao wataweza kusaidia familia zao namnaje? Na wao familia zao wako huko Kenya, baba yao, mama yao wako huko. Eh? Na mambo yataishaje? Si tunaomba serikali ya Tanzania, serikali ya Komoro, mfanye lolote ya kurisaidia, kwa sababu sasa kitu kamoja ndio inabaki hapa, kina baba yetu na mama yetu wako kwa barabara kama machokora. Sio mimi. Siamini kama mimi nitakuwa kwa barabara. Nitafanya mambo yote kujisaidia. Na nimeogopa juu ya kina mama yetu na baba yetu walikuja hapa kwa ugonjwa. Wakiamka kwa kitanda ni shida. Wakilala ni shida. Lazima mimi mwenyewe niko hapa niwasaidie. Nitawasaidiaje na sina lolote? Hapo nimeomba msamaha kama nimekaa sana. Sina mingi ya kusema. Mambo ndo hivyo, tunaomba serikali ya Tanzania, tunaomba serikali ya Komoro, mrisaidie vile nyinyi mtaweza. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi wababa tu, kwezi wamama tu, kwezi sirikali ya Komori, kwezi ushabi Komori ha ujumlifu pia. Leo msurona vanu ru leo ra harumwa ya ambassade ya Komori. Yaani leo ra wangi wa Komori li hunu ripara harumwa 380 ou bien 400. Iyo hisabu ibidi itiha ihamu sirikali ya Komori, ramonga la ripara mo sirikali ya Komori, kaisina hamu na wantru wao. Wao pia utila faida ya sirikali ya Komori. Ajokana wana na faida zipara harumwa sirikali ya Komori, utila na faida sirikali ya Komori. Ezi maadini zifanya, ezi biashara zifanya, donc zo ni ushuru. Leo ramonga la ripara mfano, voilà, markabu ya conteneur Dar es Salaam yende Komori. Iyo vingi mali za Komori lo Tanzania. Donc mali zo zendra ho zisukubelwa zingi harumwa upo ya Komori. Na wana Komori baki hunu mali zao zaho. Donc, Maore kasina haja na wa Komoro, be mali na zendre, ezi mali jua zingie, ezi no shuzi Mungu zi wantru, alhamdulillah. Be wana Komoro mna zi mali zo, mswafanya tena. Msukubali wangamie, donc, na zi mali ezi wasula harumwa entsi. Donc, yo maza, onyi de mjua fanya zi degré, shukuri ya vuma vungu zi nyushuru zi mali zo. Be lazima mfikiri na wantru wa zi mali zo, waje harumwa entsi salama salimina, ile entsi ibarikishe. Na wantru wa, ne économie yengezehe, mana ka wantru mali zo wangamia, vavo entsi ngamia wajao. Mana ndo wantru wendesa entsi yo. Donc, ratsomia sirikali ya Komoro. Leo muru zungusha shwara vraiment. Leo sijua mna muntin, mna hamna. Leo ça fait rina trois semaines nyangoro leo. Alhamdulillah, basi ta moja leo mwade. Hana trois semaines kama mtu moja leo mwade, trois semaines. Donc, msifikira rina problème. Donc, yo haki yanyu na kama msifikira mba rina problème. Bo wasir sula makasina problème. Donc, ratsuvenza na kama msirifanya rongo, yo ntsi msirifanya mwiti enzi yani leo be kula suku iskonte isendra. Kula suku ndzima ya vira ye konte. Na kama msirtia quarantaine hunu, masiku ba murti enzo. Na kama msirenga marte Komori quarantaine, musifanye. Wakisendra na suku sera. Risina na ula atwa mani, rende para kata mbarla atwa mani, sera Komori amba kaisina haja na. Mana kula suku risa hadi, wasimbilwa amba wantru hadisi kadha, ngala risipara amba zile ntrambo. Wasuru mwana ntwari mwa zile jarambia, na mfanye kadha. Donc kule, kula suku para wantru waka harumwa zile la sungu, wakava suku ndzima, na masubi wantru waka harumwa zile tel kasilawa. Mana kasina sha uliva. Wallahi kasina sha uliva. Kula suku ndo valizi zitini walawa. Donc wasingia mijini, karisijo mijini, wasenshije mijini. Kava suku ndzima ukwasha kava lawa ndo hoteli, walawa harumwa zile hoteli, wala mwendze, rono wasubi wa vingi zivalizo sila mwendze. Donc sumiani haja sirikali ya Komoro. Mwilo amba sidi wana nyanyu. Dira lawa, rakuzo zungushe ntsi yatru. Donc leo pia mkini jukumu la msori halo amba rifanya hala tevora lawa. Berla do yo nyingi marlishara lawa, mana rifanya zibe murlishir lawa. Mwakojwa mkini mso zinzia frontière. Kama fanya zi programme, namna itini bidi murzi karsi lawa. Donc murlishir lawa. Marlishara lawa, ibidi fanya namna murlishir rege, au murzungushi namna yenshi hunu. Donc naka dunia risenshi, de ntsi yatru iso soni. Donc na murlishe rege, na murlishe renshi dunia, ile ribarikishe ntsi yatru, économie ntsi yatru yende mbeli, bina karangamia, vona économie ntsi yatru yangamia. Harumwa 300 personnes, 380 personnes, harumwa ntsini. Donc ursumiani haja, na vans, kula rema vasingezi wantru, garas lelezia parini vale, wantru pia mkini kasina vanu bohenda. Cameraman filme wale. Kula re 40 minutes wasangezi wantru, rawengi, wantru quinze, harumwa so. Donc Comorien, na wana yasma Comorien. Donc tamurdala, ni wasi wana nyanyu, wasila hunu, jara mzungushani maisha yanyu wajao. Tamurdala, kamsina haja na wasi, karsijwa manenti, ni mrompi wa mbi barna problème, karsi. Donc wanyu msirongo wajao mba karsi. Donc ursumi haja, na tizia vavo. Wa alaikum salam. Kamwanao. Alafu wende abehe message jani makati ya sa kwa disibala. Ba iya ambe sa mbilo kanga banga tuko sound. Ba iya na message ya vocal. Dawao. Aho dasi toujours, wandru ngwadjao ha wendji. Kawadjazia wanashe hatru, wadzadze hatru. Ngwadjao. Alafu wale zungulia ejaba ambato kando kasutabia. Nafanya fikira nyendo aji. Ankavira direct, kwa ujia direct, wala kama wala kwa vita. Est-ce que 100 personnes wakauriona, wala kama. Ni wodo wanadamu Makomori, karidjihundro hunu ambassade ya Komori hunu Tanzania, hususwani hunu Dar es Salaam. Imaho hudja ya hatru hunu, taula balozi wa hatru raha karidjashinda ramwona, rambilwa kana waye katsi hunu ande zahe karitsudjua ndahu. Sha sécurité walio hunu amba kana ya ambassade yini izilwa ha muda hasabu de wade. Ya ambassade yadjo ko zilwa de ya Komori na Komori kawatsi wade. Ilio hunu Tanzania randzi. Lisuala ngilo yapvo watukufu wa Komori. Imaho, wanadamu tsanu, ngamsongo ona, ngamsongo discuter mbapvi, hopo wala hau tola na shawiri, mwafaka lidjoka ndjema, hata ye sirikali idjule ndrazi tari waswili harimwa entsi ya hatru, ba zila hale, djeli rikana wade randzi to parisa ileo, radjoka rifu pia. Randzi mfumne rakambilwa kana ngarisi hau Komori, hata parisa ileo. Aka wadjulwa mndru kana ngena wade, sha kawatsi ta Mkomori mdzima alio na wade, alhamdulillah. Shukura ngarimidio mbapvi yo kawatsi Mkomori. Hu Tanzania alio na ndrongoo kama ndizo. Merci. Lolo na numéro de Boucha Sadasma. Boucha Sadasma, kudaba hayi wapara ngwadjo haba. Hena media. Yo. Merci yangu. Acha mbere kum. Ok. Ah. Yangu Jack Janfar. Jack Janfar. Ha? Ah, sha jana wunu. Legend? Yakafanya direct. Ah, sha ile